जय धर्मेस, एन चितरंजन उराँव। दगा आलर कभी भी नेख़य हूँ सगा मल मन्नर। ई लास्ट भाग नू एन बआ चाहोन कि दगा चिऊ आलर गा दगा चिआ लगनर और आर कभी सगा मल मन्नर। और नीन और एन हूँ खुद नू, खुद गही एन दगा नना लगदन। ईद नाम ठीक नना सकदत और नना सकदत। तो इदिन ठीक नना गे और आलर नू तो बछरा गे नमा गे सबसे जो जरूरी चीज रई अदिन एन बआ चाहोन कि इन्ना नम्है मइय्याँ जो ओन प्रकार की लोभ और लालच कोरचा केरा। लोभ और लालच कोरचा केरा। लोभ मतलब और ख़क्खना चाही, और ख़क्खना चाही। रई अन्नु और ख़क्खना चाही। और अदिक बाद लालच मतलब अदिन ती और ख़क्खना चाही। मतलब अपना लालच और अपना हित, अपना भलाई गही चाहत चलते आलस गही, दूसरा आलस गही एवंदा दुख मना लगी, एवंदा तकलीफ मना लगी, एवंदा समस्या मना लगी, एवंदा कमबार का जोगाड़ ननर की आस अपना परिवार नू पोस आलस कोई मतलब मल ननर। तो नमा गे आलर ती बछरना रई और अपना जो स्वभाव रई, अपना आदत रई, इदिन हूँ नमा गे बछरते हुए, शुद्ध नन्ते हुए नमा गे प्रत्येक बृहस्पतिवार गही उल्ला सरना नू बरा। धर्मेस कभी भी दगा मल चिओस। धर्मेस कभी भी दगा मल चिओस और धर्मेस हुरमी चीजन चिच्चका रअस। तो सरना नाम पवित्र ननोत, सरना नाम एकदम शुद्ध ननोत और शुद्ध नन्ते हुए एन कुँड़ुख़ समाज ता होरमा भइयोरिन और कुँड़ुख़ समाज ता होरमा लड़का लड़की जोंख़ा पेल्लर और ख़द्दारिन और एन जो नम्है समाज ता अगुवाई ननू पहान पनभरा महतो ईरिन हूँ एन बओन कि नीम हुरमी पद्दा नू जितना भी एंग्है कत्थन जो मेनोर आर ती एन निवेदन नन्दन का निंग्है अगुवाई नू उन्दुल होरमा आलर सरना नू बरा। और अगर पहानेस सरना नू बरओस और आस अगुवाई ननोस होले नम्है समाज नू और नम्है जो सरना स्थान रई, ई स्थान बहुत बढ़िया मनो और सुंदर मनो। और इदिम ओन्टा इसन तिम नम्है जो अंदर नू जो दगा नन्ना गे ओन्टा प्रवृत्ति पैदा मनी और दूसरा जो दगा नन्नर अत्तुम बछरोत। और धर्मेस कभी भी नेकन हूँ दगा मल चिदस। आस गा होरमर गही हितैषी नन्दस। इसीलिए सरना नू सप्ताह नू बरा और बढ़िया से शुद्ध और पवित्र मन से बरते हुए बिनती और भजन नना। चाला अड्डा नू बरा और धर्मेस गे अम्मे चिआ। और ई पहानेस गही अगर अगुवाई तुरु मना लगी रई तो बहुत बढ़िया रई। एन्देरगे भगवान जो धर्मेस रअस आस पहानेसिनुम अधिकारी कमचका रअस और पहानेसिनुम मान्यता चिच्चका रअस। आस अगर हुरमी पद्दा नू पहानेस बरअर की अम्मे तुन्दलदस और आस ही ख़ोख़ा ख़ोख़ा नाम होरमत बरआ लगदत तो बहुत ही बढ़िया और सुंदर समाज नम्है मनो। बहुत ज्यादा इतना तक उतना की जरूरत मल्ला, सप्ताह नू उन्दुल 2 घंटा, 3 घंटा टाइम चिआ और होरमा आलर बरा। तो इसानुम जो धर्मेस रअस, आसिन अख़ना की जरूरत रई कि ईस कभी भी धर्मेस कभी नेकन हूँ दगा मल चिदस। नेका हूँ दगा मल चिदस ना कभी चिओस। ईस गा निंग्है और एंग्है भलाई चाहदस, लेकिन नम्है भलाई गही रस्ता एका गे, भलाई गही रस्ता नू चलरआ गे नमा गे कभी भी दगा और कभी भी धोखा मल चिऊ आलस धर्मेस, या आलस मलदस धर्मेस। ईसिन नमा आल बआ सकदस, लेकिन आलस मल धर्मेस हिकदस, जो कि पूरा सृष्टिन नंजस, नमन जनम चिच्चस और अक्कुन पोसा लगदस और केचका की बाद नू हूँ, केचका की बाद नू हूँ नमा गे सुख और दुख और नम्है जो काम नंजकत अदिगी परिणाम चिओस, अदिगी परिणाम चिओस। तो बअनर और सोचनर कि नीन और एन जोर अदत आर समझरआ और धर्मेस गही महिमन अख़आ और धोखा चिआ ना, धोखा नना ना, नेकानु नना चिआ। तो इस प्रकार के नाम सोचोत, इस प्रकार के विचार ननोत, तो इस प्रकार के शुद्ध और पवित्र विचार धर्मेस गही अड्डा नुम कालोत, सरना नुम कालोत, चाला नुम कालोत और पहानेस गही अगुवाई नुम मनी तो बहुत बढ़िया रई। ना, ना। इन्ना पहानेसिन हूँ बआ चाहोन बार बार कि नीन अपना जिम्मेवारिन समझरआ और पद्दन अगुवाई नना। उन्दुल समय चिआ, काम इकला हूँ मल मुंजरो, इकला हूँ मल मुंजरो, इकला मल मुंजरो। तो एन होरमा आलारिन बआ चाहोन कि नम्है समाजन सुन्दर नना गे चाला अड्डा नू बरआ और अम्मे अरगआ और बिनती भजन दुवन नना। एकासे नम्है समाज आगे मल परदो। बस इमदम काम नन्ना गे जरूरत रई। बस इमदम काम नन्ना गे। एन बहुत ज्यादा काम गुट्ठी या हन्नी के चक्कर नू मल रअदन। एन्देरगे नीन एन इमदम भी कमबओत अन्नु हूँ आद कभी भी खतम मन्ना मला, मला नीन अख़दय, एन हूँ अख़दन, लेकिन मला। अरे 6 दिन खूब दबाय के काम नना से भाई। उल्ला बिरी नना, माखा बिरी मला, नना, जब चाहे तब नना, लेकिन उन्दुल सप्ताह नू समय चिआ होरमा आलर। और सरना नू होरमर बरआ से, झुमुर झुमुर बरओत तो बढ़िया लग्गो, बहुत बढ़िया लग्गो। होले होरमा पहान और पनभरा महतोर जितना भी रअदर होरमर अपना अपना जिम्मेवारिन समझरआ और नम्है समाज नू सुन्दर जो व्यवस्था रई, ई व्यवस्था नमा गे नन्ना रई, पूजा पाठन शुद्ध नन्ते हुए नमा गे अच्छा नन्ना गे जरूरत रई। तो बआ चाहोन लास्ट नू कि जो धोखा चिऊ आलर, धोखा चिऊ आलर, मतलब कभी भी तो लास्ट नू ईद बआ चाहोन कि धोखा या दगा चिऊ आलर कभी भी सगा मल मन्नर। और नीन और एन हूँ कहीं धोखा गने नेकानु या दगा गा मल चिआ लगदन, अदिन अख़ना रई। और धर्मेस गुसन बरआ, ई धर्मेस गही अड्डा नू बरचका के बाद नू नम्है मइय्याँ पवित्रता और पवित्रता और पवित्रता बरओ और पवित्र मन से बरओ तो एक दूसरेर गही सुख और दुख हुरमी समय नू नाम अच्छा रओत। नेकन हूँ धोखा मल चिओत, नेकन हूँ दगा दागी मल ननोत और नाम एकदम आसान और सहज रस्ता नू उज्जोत। बहुत बढ़िया लग्गो, बहुत बढ़िया लग्गो। जगे जय धर्मेस।